काला घगरा पाई के धोबन पानिया जो चलिए। दोस्तो, एह् जेह्ड़ा अस गीत सुना करदे हे, खास करियै इस गीत दे बिच इक सनेहा कि कंत जिसलै नार गी समझाइयै जंदा, नार आखै लग्गै ते ओह्दी जिंदगी सफल चलदी ऐ। अगर नार आखै निं लग्गै, ओह्दे बाद च असर केह् होंदा, ओह् धोबनी दा असर सामनै आवा करदा हा। अगर बार-बार धोबी ने उसी ठाकेआ, भई ना जायां, उत्थै राजेआं दा डेरा ऐ। अखीर जेह्ड़ी ओह्दी लाश, ओह् रुढ़दी आई ऐ। चाहे धोबन जेह्ड़ी राजे कन्नै गेई, पर ओह्दे बाद च ओह्दा असर केह् होएआ, ओह् सारा इस गीत दे बिच लब्भा करदा। इस वास्तै हमेशा जेह्ड़ी नार ऐ, उन्न अपने कंत दी गल्ल मन्ननी चाहिदी। साढ़े कोल इक नार बैठी दी ऐ, ओह्दे कोला बी पुच्छने आं, भई ओह् किन्नियां गै मन्नदियां न अपने कंत दियां गल्लां। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मेरा नांऽ ज्योति ऐ। ज्योति जी, ब्याह् इत्थै होए दा? हां जी। प्योके केह्ड़ी जगह न? मेरे प्योके हरिपुर न, तसील बसोली च। बसोली दा तुस आए दे ओ, बसोली ते वैसे बी साढ़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् भरोचे दा साढ़ी संस्कृति कन्नै। हां जी। डुग्गर संस्कृति दी अगर, हां जी, मिसाल दिक्खी जा ते बसोली दे बिच ऐ। हां जी। बसोली दे बिच बड़े पश्मीने दे शाल बी बनांदे न। हां जी। पर अज्ज जेह्ड़ा खास करियै एह् बार्डर आह्ला इलाका ऐ, एह्दे पर गल्ल कीती जा, मतलब जेह्ड़ा साढ़ा आखने दा, भई जिʼयां गीता दे बिच एह् गल्ल औंदी ऐ, ते कंत दी गल्ल अगर नार मन्नै ते जिंदगी सफल, ते अग्गुआं अगर ओह्दी गल्ल टालियै अपनी मर्जी करै ते केह् असर होंदा? क्या अज्जकल औरतां अपने कंत दी गल्ल मनदियां न? अज्जकल वैसे ते मैक्सिमम जेह्ड़ी जनानियां न, ओह् पढ़दियां-लिखदियां न, लेकिन पढ़ने-लिखने दा एह् मतलब थोड़े ऐ कि एह् जनानियां अपने आदमी दी गल्ल निं मनन। एह्दे च कोई ओह् निं ऐ, जनानी अपने आदमी दी सुनियै चलै ते में आखनी जिंदगी अच्छी सफल चलदी, क्योंकि ताली दो हत्थें कन्नै बजदी। तो अगर आदमी बी उसी कोआपरेट, ओह् करै, तालमेल देऐ, ते जनानी बी उस ढंग कन्नै चलै, ते मेरे ख्याल च घर सफल चलदा। इक गल्ल ऐ, खास करियै पराना बेल्ला हा जिसलै, हां जी, उसलै पंत-परोह्त रिश्ता दिक्खियै औंदे हे ते घर बैठे दे टेबड़े मलाने, इक दूए दे गुण पता लग्गी जंदे हे, भई ओह्दी किन्नी नेचर ऐ, दूए दी किन्नी ऐ। हां जी। ते ओह् सफल रौंह्दे हे। अज्जकल कुड़ियां-जागत पैह्ले आपूं मिली लैंदे, हां जी, फ्ही बाद च टेबड़े नेईं बी मिलन ते पंता गी रपेऽ देइयै ते ओह् टीपां बी बनाई लैंदे। हां जी। ब्याह् बी होई जंदा। हां जी। जिन्ना सौखा ब्याह् होंदा, इन्नी सौखे गै फिर ओह् तलाक आह्ले कागज बी बनन लगी पौंदे, मता चिर निं कड्ढदे। अच्छा। ओह् जेह्ड़ियां परानियां पंतें-परोह्तें द्वारा दिक्खी दियां रिश्ते गल्लां हां, ओह् चंगियां जां अज्ज जेह्ड़ी नमीं पीढ़ी आई दी ऐ, पढ़ी-लिखी दी आई दी ऐ, अपनी मर्जी करा करदी ऐ, ओह् चंगी ऐ? वैसे ते दोनों ठीक न। जेह्ड़ी सफल होई जा, दोनों ठीक न। अगर बच्चा मां-प्यो दी सुनियै चलै, अगर ओह्दी मैरिज लाइफ जेह्ड़ी ऐ, ओह् ठीक रʼवै, ते ओह् बी सफल ऐ। ते अगर बच्चा अपने मन दी करै, ते ओह्दी ठीक रʼवै, ते ओह् बी ठीक ऐ। एह्दे च कोई ओह् दो राय निं हैन। बड्डी गल्ल ऐ समझौते दी, समझौता जेह्दे च बी होई जा ठीक-ठाक। हां, ओह् ही ठीक, उʼऐ ऐ। जिंदगी सफल उʼऐ चलदी। जिंदगी सफल चलदी। पर इक गल्ल होर ऐ खास करियै, अज्ज जमाने गी अग्ग लग्गी दी ऐ। अज्ज साढ़े बिच अस विदेशीकरण अपने आप च ला करदे। जिʼयां साढ़ा हिंदू समाज ऐ जां हिंदुस्तान दे बिच मते सारे त्यहार मनाए जंदे न। हां जी। मते सारे दिन-त्यहार न, हर त्यहार दा अपना-अपना म्हत्तव ऐ। हां जी। पर साढ़े त्यहार अस अपने छड्डियै ते अस विदेशी लोकें दे त्यहार मना करदे। जिʼयां अस विदेशें दे बिच दिक्खने आं, क्रिश्चियनें दा सिर्फ इक्कै त्यहार होंदा, ओह् क्रिसमस डे। हां जी। उंʼदे लोकें कोल मते सारे त्यहार नेईं, पर ओह् केह् करदे न? ओह् कुतै वैलेंटाइन डे बनाई लैंदे, हां जी, जां कोई होर दिन बना करदे, कीजे उंʼदे कोल त्यहार मते नेईं हैन। साढ़े कोल इन्ने त्यहार होने दे बावजूद बी अस क्यों वैलेंटाइन डे दे पिच्छे जा करदे? वैसे एह् ते बड़ी ओह् ऐ, साढ़े बजुर्गें कोला असें सिक्खने चाहिदा, असें अपनी संस्कृति निं छड्डनी चाहिदी। साढ़े हिंदुएं दे इन्ने त्यहार न, लेकिन मिगी लग्गा दा कि लोक जेह्ड़े न, वैस्टर्नाइजेशन दी ओर जा दे। वैसे एह् है ते गलत ऐ। अस अपने बच्चें गी अपनी भारती संस्कृति कन्नै जागरूक कराने चाहिदा, उʼनें ओह्दे कन्नै रक्खने चाहिदा। हर त्यहार, हर रीति दा उʼनें समझाने चाहिदा, उʼनें गी एह् संस्कार देने चाहिदा कि अपनी जेह्ड़ी भारत दी संस्कृति ऐ, उसी खत्म निं करना चाहिदा। हां, एह् अज्जकल दे बच्चे माडर्न न, ओह्दे च ओह् वैलेंटाइन डे बी मनांदे। अगर उस वैलेंटाइन गी अस ओह्दा होर मतलब देइयै समझाचै मां-प्यो, ते शायद बच्चे समझी जान। बिल्कुल, बड्डी गल्ल ऐ मां-प्यो अगर समझाना चाह्न ते। हां जी। पर अज्ज जिʼयां आखा दे भई खुʼल्ल चाहिदी बच्चें गी, जिसलै बच्चें गी खुʼल्ल देई ओड़नी ऐ, फिर मां-प्यो दी समझदे? नेईं, बच्चें गी खुʼल्ल दी मतलब एह् निं ऐ कि बच्चे आजाद होई जान। हर मां-प्यो गी पता होंदा कि मेरा बच्चा केह् करा दा। उसी मतलब कि इक दायरा होना चाहिदा कि अपने बच्चे दा पता लग्गना चाहिदा कि मेरा बच्चा उस दायरे गी क्रॉस करियै ते निं जा दा। मां-प्यो गी अपने बच्चे दा पता होना चाहिदा, उसी ओह्दे उप्पर काबू होना चाहिदा, अपने बच्चे उप्पर। और मेरे ख्याल च ते मां-प्यो दा बड़ा बड्डा रोल ऐ एह्दे च। जी। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ। बड़े बारी अस जिक्र करने आं, अस विदेशें गी दिक्खियै उंʼदा विदेशीकरण अपने पर अपनाने आं, पर जिन्नी संस्कृति, जिन्नी कला और जिन्ना मान-इज्जत साढ़े हिंदुस्तान दी संस्कृति दे बिच ऐ, ते ओह्दे कोला बी मता साढ़ी डुग्गर संस्कृति च ऐ, जेह्ड़ा मिठास कन्नै भरोची दी ऐ, इन्ना कुतै निं लभदा। अस वैलेंटाइन डे बनान जा करने आं, भई ओह् ऐ प्रेम दा त्यहार इʼनें बना करदे, पर तुसें गी पता गै निं प्रेम दा पाठ कुʼन पढ़ाया दुनिया गी? भगवान कृष्ण जी ने। अस उंʼदा जन्म ध्याड़ा भुल्ली जागे, पर वैलेंटाइन डे जेह्ड़ा, ओह् कदें निं भुल्ला करदे। अगर दुनिया गी प्रेम दा पाठ हिंदुस्तान दे भगवान कृष्ण जी ने पढ़ाया, ते अस विदेशियें कोला केह् लैन जा करने आं? असें अपने रीति-रिवाज जेह्ड़े न, ओह् आपूं सांभी रक्खने चाहिदे। और बच्चे जेह्ड़े अज्ज आखदे न भई असें गी खुʼल्ल-मख्तियारी चाहिदी ऐ, पर खुʼल्ल-मख्तियारी उन्नी हद्द तक्कर गै ठीक रौंह्दी ऐ, जिन्नी तक्कर मान-इज्जत बचे दा रʼवै।